ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓞꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓪꓯꓹ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓢ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓬꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓞꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓞꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐ ꓙꓽ ꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓒ ꓣꓳ ꓦ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓞꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓬꓻ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓬꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓟꓬꓱ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓟꓬꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓟꓶꓽ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓬꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓢ ꓕꓱ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓓꓳ ꓫꓱꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓖꓴ ꓥ ꓟ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓟꓬꓱ ꓓꓻ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓞꓲꓽ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡꓳ ꓟꓬꓱ ꓓꓻ ꓗꓪ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ꓿ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓫꓬꓻ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓚꓱꓹ ꓫꓬꓻ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓫꓬꓻ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓫꓬꓻ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓖꓳꓼ ꓓꓻˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓖꓳꓼ ꓓꓻˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓥ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓳꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓗꓶꓸˍ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓶꓸˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫ ꓔꓱꓹ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓗꓶꓸ ꓥꓳꓽ ꓗꓶꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓝꓳꓸ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓔꓬ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓝꓳꓸ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ ꓜꓳꓽ ꓬꓰ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓡꓳ ꓟꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓲꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓯꓸˍ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓥꓶˍ ꓟ ꓙꓱ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓒꓲꓽ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓙ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓢꓸ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓢ ꓟꓬ ꓢ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓤꓲ ꓓꓻ ꓠꓬ꓾ ꓥꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓑ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓢꓸ ꓓꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓒꓲꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓠꓴ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓡꓳ ꓖꓪ꓾ ꓠꓴ ꓢꓸ ꓙꓲ ꓟꓳꓽ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓒꓲꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓫꓬꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓲꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓒꓲꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓴ ꓞꓲ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓪꓽ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓛꓰ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡ꓿ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓚ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓟꓵ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓞꓹ꓾ ꓥꓪ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ꓾ ꓥꓪ ꓓꓻˍ ꓟ꓾ ꓥꓪ ꓗꓴꓸˍ ꓟ꓾ ꓥꓪ ꓑꓶꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓔ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓲꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓪꓽ ꓔ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓔ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓱꓽ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓾ ꓠꓴ ꓗꓴꓸˍ ꓡꓳ꓾ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓾ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓿ ꓠꓴ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓱꓽ ꓗꓷ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓱꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓔꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓱꓽ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓓꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓱꓽ ꓗꓷ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓒꓲꓽ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓙ ꓖꓴ ꓢꓸˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓳꓹ ꓫꓵꓽ꓾ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓩꓴꓻ ꓫꓵꓽ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓡꓳ꓿ ꓙ ꓖꓴ ꓩꓴꓻˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓳꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢ ꓢ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓞꓲ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓠꓴꓽ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓳꓹ ꓓꓻˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓡ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓩꓴˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓒꓰꓽ ꓫꓸ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓔꓱꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵꓻ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓫꓬꓼ ꓔꓱꓹ ꓙꓰ ꓡꓯꓼ ꓢꓸ ꓟꓳ꓿